بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، ولن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. Аьлла, жайна дӀадолийна устаз, доктор Салахь Сави бохуш волчу шайхо, Ӏелам стага, Ал-Азхарера, Аллахьа тӀаккха къинхетам бойла цунах, Дала гечдойла цунна, Дала беркате болх а бойла цо бина болу. ХӀара хӀун жайна ду аьлча, вай хьахийра хьалхе дуй хьуна хӀара, «Важиз» ду элира вай «фи фикъхил хилафа». Доцца яздина, кхетам бусалба нахана луш, хилафа, пайхамаран, цунна тӀаьхьа, и дӀаваьллачул тӀаьхьа, цуьнан асхьабаша дӀабаьхьна болу некъ муха бу аьлча, шайна юккъехь хӀоттуш йолчу пачхьалкхан меженаш муха хила еза, низам муха хила деза, и шадерг дуьйцуш доцца дуй хьуна охьадиллина кху Ӏелам стага кху жайни чохь. Вай тахана дац шуна цхьа придерживаться деш, цхьана тобанашна придерживаться деш дац шуна вай, Дала мукъалахь дуй хьуна. Вай Къуръанний, суннатий ду вай дуьйцург, цхьаннийн цӀерш а яц вай юьйцуш. ТӀаккха вайна лууш дерг хӀун ду кхунах, нахана кхетам балар Къуръан чуьра а, суннат чуьра а дуй хьуна. Дала, Делан элчано, цуьнан асхьабаша цара низам муха дӀадаьхьна, цара шайна юккъехь дуй хьуна барт а бина, Дала, пайхамара ма-баххара, не шайна юккъехь, шайна ма-хеттара барт бина наха. ХӀа, Аллахьий, пайхамаррий ма-баххара дуй хьуна низам дӀа муха даьхьна тӀаьхьа, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, цу низамна тӀаьхьа хьабаьхкина болчу наха. Интернет слабо ю, моьтту суна, я кхузахь елахь, я цигахь елахь, слабо елахь ду интернет. Инстаграм чохь делахь хезаш ду шуна яра. Хезаш ду боху Инстаграм чохь болчара. Вахьалат яхьажа. ТӀаккха хилафа аьлча нах цунах кхерало, цхьа партешший, цхьа теченешший, цхьа секташший, оцунна юккъехьа дац вай, Дала мукъалахь. Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шен хьадисангахьа, يا ابن الحوالة аьлла цо, ستكون الخلافة على منهاج النبوة. ТӀаккха деспотизман власть дӀа а яьлла, диктаторски власть дӀа а яьлла, вай пачхьалкхаш церан дӀа а евлла, тӀаьххьара а хир ю аьлла, Делан элчанан некъа тӀехь, Делан элчанан некъа тӀехь болчу нехан, Делан элчанан некъа тӀехь пачхьалкх гӀоттур ю аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. على منهاج النبوة аьлча, некъа тӀехь, пайхамарийн некъа тӀехь. Иштта гӀоттур ю аьлла. Хьалха цхьана хенахь Абу-Бакр муха хилла, Абу-Бакр Сиддикъий, Ӏумар бин Хаттабий, Ӏусман бин Ӏаффаний, Ӏали бин Аби ТӀалибий, радияллахӀу ӀанхӀум. ТӀаккха королевски власть хир ю цо аьлла. ملكا جبريا ю аьлла пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цкъа хьалха пророчески, пайхамар а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа халифаш болуш зама йогӀур ю аьлла пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа дуй хьуна королевски власть йогӀур ю аьлла. ТӀаьххьара и королеш дуй хьуна, тӀаккха جبريا, нуьцкъала дуй хьуна нахана тӀехь дола деш, иштта хир бу аьлла пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Амма юха дуй хьуна, Делан элчано хӀу аьлла, цул тӀаьхьа хир ю аьлла, и диктаторски власть хир ю аьлла, диктаторш хир бу аьлла. ТӀаккха тиранаш, диктаторш бу уьш. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа пайхамарс аьлла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, على منهاج النبوة, пайхамарийн некъа тӀехь дуй хьуна, юханехьа пачхьалкх йогӀур ю аьлла. ТӀаккха дуьне дохале хьалха хила йиш ю иза. ستنزل الخلافة аьлла-кх цо цуьнга, йогӀур ю иза мича, على بيت المقدس. Байтул Мукъаддас, Къудс долччига йогӀур ю аьлла. Къудс мичахь ду вайна ма хаьа дуй хьуна, Палестинехь дуй хаьа вайна и Къудс. ТӀаккха вайна и Палестинехь дуй хаьа, и пачхьалкха цига йогӀур юй хаьа вайна. ТӀаккха и пачхьалкха уггаре хьалха цига йогӀуш ю, Байтул Мукъаддас долччига йогӀуш ю. Кхечанхьа йогӀуш яц. Кхечанхьа ю бохуш верг, ша иштта оцу хилафат тӀехь ву ша бохуш верг тилавелла адресаца. Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, ستنزل الخلافة على الأرض المقدسة аьлла. Къудс долуш долчу латтана тӀе юссур ю аьлла. Къудс долуш долу латта. Цуьнан цу гондахь хуьлуш ду-кх иза дуй хьуна, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха Къудс дуй хьуна, и центр хуьлуш ца хилча церан бусалба нехан, цигахь уьш хуьлуш ца хилчахь, тӀаккха уьш ша дуй хьуна тилбелла нах бу уьш, тилбалар совнаха, тӀаккха хуьлу-кх Хуьлу-кх цхьаберш дуй хьуна, ифрат еш, тафрити, ифрати бохуш цхьа хӀума ду-кх, ифрата чрезмерство боху ду-кх, шен дозанал дехьадаьллачахь цунах тӀагӀут хуьлу элира-кх вай хьалха Ӏакъидат дарсангахьа, шен дозанал дехьадаьллачахь. ТӀугъянул ма аьлча вай, хи арадаьлла шен дозанал, цо дуй хьуна ялта хӀаллак ду, хӀусамаш хӀаллак ю. Иштта дуй хьуна, тафрит ечахь, халатность еш хьо хилчахьа, цунах хӀун хуьлу аьлча, хьайна тӀедиллина долу ваджибаш кхочуш ца до ахьа, халатность лело ахьа, ай, мурджи Ӏакъидат чохь хуьлуш ву и саг дуй хьуна. Ифрат еш хилчахьа, хавариджи, и мурджи и бу цхьана агӀо дуй хьуна, иштта дуй хьуна, сов болуш, хаваридж санна дуй хьуна, сов болу уьш. Иштта дуй хьуна, ифрати, тафрити, и ши и мегаш яц бусалба нахана. Золотая середина олу-кх вай цунах, юккъе барам ларбан безаш бу бусалба нах. ТӀаккха кхо кхузахь боху жайна яздинчу Ӏеламстага, «فهذه دراسة موجزة» боху. ХӀара доцца яздина жайна ду-кх «في أحكام عقد الإمامة العظمى». Вай дуьйцуш дерг хӀинца имаматул Ӏузма, хьалха элира-кх вай жима имам хӀоттар маьждиг чохь имамалла дан хьалхавалар, ай цхьана сагана хьалхаваьлла, шина сагана хьалхаваьлла, цунах имам олу вай. Делахь имаматул Ӏузма дуй те и дац? Имаматул Ӏузма бусалба нах массо а дуй хьуна цу кӀел бохуша, цу пачхьалкхан кӀел бохуш, цу паччахьан кӀел бохуша, иштта хӀума ду иза, имаматул Ӏузма аьлча. Ай, воккха имам ву-кх и массеран бусалбачу нехан. Бывает дуй хьуна, хуьлуш хуьлу и имам ма цӀацӀа дуй хьуна, воккха имам ца хиларха, цхьана областехь хила там бу иза. Хила там бу цунна имамалла элира-кх вай, маьждиг чохь, кхин дарж долуш вац оцу маьждиг чохь имамалла бен волуш вац иза, дац? Имаматул Ӏузма хила, воккха имам хила, я цхьана областехь имам хила, я цхьана пачхьалкхехь имам хила, я дуй хьуна маьждиг чохь имам хила, шен цхьа бехкамаш ма бу оцу сагана дуй хьуна хуьлуш. ТӀаккха дуй хьуна и бехкамаш боцуш хӀоттуш ма вац и саг дуй хьуна имам. Ламаз бисмал деша хууш воцуш волу саг дуй хьуна бусалба нахана имам муха хир ву цунах, бусалба нахана хила йиш ма яц и санаг дуй хьуна имам, ламаз бисмал деша ца хууш волу саг дуй хьуна. ТӀаккха бусалба пачхьалкхо юьйцуш елахь, дац? «فهذه دراسة موجزة», хӀара доцца дуй хьуна дирасат, изучение олу-кх цунах, исследовать йина цо, кхетий вай, Ӏеламстаг ву Азарира, «في أحكام عقد الإمامة العظمى», воккха имаман, цуьнан барт бина бусалба нах муха хӀоттуш ву иза. Цкъа хьалха дуй хьуна вай элира-кх, хьалха люди силы и власти олу цара оьрсийн маттахь, ахьлул хьилли или хьалли вал Ӏакъди олу царах. Ай, ницкъ болуш болу нах бу уьш, шайна тӀехь нах хуьттуш болу нах бу уьш, шеца бехкамаш болуш, бусалба динехь хила безаш болу бехкамаш царна. Цхьа тоба хир ю-кх, масалан, бусалба нах тӀехьахӀоьттина цуьнан. И телвелла вуй, ваций ца хаьа царна. И бехкамаш царна вогӀуш вацахь, и саг, и ахьлул хьалли вал Ӏакъд, или ахьлул хьилли вал Ӏакъд бохучарна, и ницкъ болуш болчу нахана, бусалба нахана юккъехь пачхьалкх гӀуллакхана юкъатоттучарах, кандидатурах хила йиш йоцучарах хила там бу иза. Цуьнан тӀехь нах хӀитта там бу бусалба нах, я тилбелла болу нах. Цунах хуьлий иза, ца хуьлу нагахь санна бехкамаша ларбеш бацахь. ТӀаккха «توخيت فيها بساطة العرض», ай, кхо кхуза хӀун дина, Ӏалашо хилла шен боху, намерение яра-кх шен боху. ТӀаккха доцца цхьа атта дуй хьуна кхетадийр долуш нахана хӀара рисалат. «وسهولة المأخذ», атта хьаэца а хир долуш бусалбачу нахана, «وعدم الإغراق فيها», дукха чӀогӀа, «فيما لا طائل تحته من الخلافات والمباحث النظرية». Ша хӀун дина боху, дукха еха теманаш юьйцуш йолу, теманаш юй, масалан, дукха дахлуш дерг, и дац ца деш, кӀеззиг дерг хьаоьцуш, мелла гӀолехь дерг хьаоьцуш, иштта вахана-кх ша боху некъа тӀехь, яра дуй хьуна, жайна дуй хьуна, исследовать дечу хенахь, иштта болх бина цо. Вай шун, «لا طائل تحته من الخلافات», разногласие йолуш долу вопросаш уьш шен гена а дохуш, мелла а тоьлла дерг, чӀогӀа дерг, барт хилларг а дита дуьтуш, иштта хьавеана ша боху. «والمباحث النظرية», иштта теологический долу исследованеш юй, уьш шен гена а волуш цуьнан йита юьтуш, иштта болх бина ша боху кху Ӏеламстага дуй хьуна. «وقد رتبت هذه الدراسة على الفصول الآتية». ХӀара изучение юй бусалба нахана юккъехь пачхьалкх муха гӀутту, йоккха ерг а, уггар йоккхиг, массо а бусалба нах цу кӀелахь хир болуш. ТӀаккха жима ерг а, тӀаккха иштта вай элира-кх дуй хьуна, имам гӀуттучу хенахь маьждиг чохьа, необразованный саг дуй хьуна, имам гӀоьттича маьждиг чохьа, цунах бардак хуьлу цу маьждиг чохь. Бардак хуьлу бохург ду. И дац бардак яцахь цу чохь Ӏелам саг ву бохург дац иза. Цу чохь бардак яцахь Ӏелам саг ву бохург дац иза цу чохь. Ма мотташ цигахь может быть хила там бу цигахь пачхьалкх, диктаторский пачхьалкх хила там бу цигахь. Хьуьлла Туркменистан и тому подобное санна дуй хьуна пачхьалкхаш дуй хьуна. Кхетий вай? Видео яккха ца беш нах дуй хьуна. Лар тӀа. ТӀаккха кхо кхузахь боху Ӏелам сага: «وقد رتبت هذه الدراسة», хӀо меттехь дуй хьуна болх бина ша боху, тартиб, порядок йина ша боху. Порядок ша изучать йина, юй исследование охьайиллина цо, хаза дуй хьуна вайна. Муха йина цо, муьлха дакъошца охьаехкина ша боху, «الفصل الأول», хьалхара долу дакъа боху цо, «في التعريف بالإمامة», имам мила ву аьлла довзуьйтуш, «وبيان منزلتها من الدين». И билгал доккхуш имам мила ву, и билгал доккхуша цуьнан хӀун дарж ду вай динехь оцу имамин. Оцу имамин мел дарж ду вай бусалба динехь аьлла. Пайхамарс ма аьлла, саллаллаху алейхи ва саллям, хьадисангахьа: «العلماء ورثة الأنبياء», аьлла. Ӏелам нах дера бу пайхамарши, Аллах бахкийтина бу пайхамарши верш. Пайхамаршига, цуьнан вершшига, оцу пайхамарийн вершшига ладугӀуш воцуш верг и декъала хуьлуш вац. И декъаза волуш ву. Нагахь санна валахь иза ладугӀуш, ша бохург дӀа а хӀоттийна, шена улле цхьа дуй хьуна, цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 имам охьа а хаой, оцу имамана, и молланаш эр ду-кх вай, имамаш эр ду вай, цара цуьнан деза-дезарг дуьйцуш далахь, хоийла шуна, юха а дуй хьуна, нийса доций иза. Нийса доцу иштта хӀоттуш ца хуьлу шуна. Аллаха Ӏалаш дала вай, тӀаккха ша лелош дерг дуй хьуна, хьанал де аьлла санна хуьлу и нахана. Оцу нахана дуй хьуна, марзде, хазде ас лелош дерг аьлла охьаховшийна бу иша, хьуьлла краска муха тухур дара, только бусалба краска дуй хьуна. КӀай краска тухуш дац, яра бусалба ву шуна аьлла. Йоккхо дуьйцург бусалба дин ду шуна, бусалба дино къобалдеш ду шуна аьлла, иштта охьахаош бу уьш. Цхьана хенахь ФирӀауно дуй хьуна, охьахаош хилла-кх шен гондахь колдунаш, нах Ӏехабан. Оцу хӀуманна и нах Ӏехабан ховшуш хуьлу дукхахберш ховшучу хенахь. ХӀан, нагахь санна иштта дацахьа, оцу Ӏелам нах охьабиллина болу некъ тӀехь дӀавоьдуш белхало валахь хӀара, тӀаккха яра белхало валахьа, оцу Ӏелам нах дӀахӀоттуш болчу некъанна, мичара хӀоттуш бу оцу Ӏелам нах и некъ? Къуръан чуьра, суннат чуьра. Къуръан чуьра, суннат чуьра. Шайгара бац церан юха тӀаккха и некъ оцу Ӏеламнех. ТӀаккха магийна долу вопросаш дуй, цуьнан ма ца гӀай оцу сагана, масалан, и белхало валахь, ай бусалба нах лаьцна. Белхало валахь иза, паччахь вуй, и белхало ву и бусалба нах лаьцна шайна юккъехь дуй хьуна. Оцу белхалочунна хьанал-хьарам, гӀолехь дерг, гӀийла дерг муьлург ду ца хуу дела оцу Ӏелам нах охьадуьллуш ду цунна, тӀаккха гӀийла дерг, чӀогӀа дерг, хьанал-хьарам кхеташ воцу дела охьадуьллуш ду нагахь санна и белхало валахьа, оцу къоман белхало валахь иза. Цунах кхин цхьа а ца олу цунах. Паччахь олу цунах кхин, белхало олу. Я ажир аьлла-кх дуй хьуна. ТӀаккха сиясат шарӀий чохь дуьйцучу хенахь дуьйцур ду вай, иза хьадостур ду вай, и белхало ву лаьцна аьлла. ТӀаккха шолгӀа йолу дакъа, шолгӀа дакъа хӀун ду аьлча, оцу имамийн хила безаш болу бехкамаш. Имам нагахь санна лаккхара имам хоржуш валахь вай, бехкамаш бу цуьнан. ТӀаккха пачхьалкхана, йоккха пачхьалкхана, жимачу пачхьалкхана хоржуш валахь, юха бехкамаш бу цуьнан. ТӀаккха оцу маьждиг чохь волуш волчу имамана и хоржуш валахь, бехкамаш ма бу цуьнан. Ткъа и бехкамаш ларбеш боцуш, хьожуш боцуш оцу бехкамашна, хӀара вацахь нагахь санна 100 саг ву-кх вай дуй хьуна, ахӀлул хьилли вал Ӏакъд эр ду-кх вай, ницкъ болуша, цара, и бохург ду ахӀлул хьилли. Цара барт бичахь барт хуьлуш, кхетий вай? Цара барт бохучохь барт бохуш, ай пачхьалкх йохуш. Цара дӀаваьккхича дӀа а воккхуша и паччахь, цара дӀахӀоттийча дӀа а хӀоттуш болу нах бу и ахӀлул хьилли вал Ӏакъд. Вац дуй хьуна, цхьана тобанна везара аьлла, шайн саг хьалаваккхара аьлла, иза дуй хьуна, декъала ца хуьлу и нах, тӀаккха декъаза бовлу иша, иштта деш хилча. Иштта ца до хӀума дечу хенахь. Шайн хӀораммо кандидатура олу цунах, предлагать еш предлагать йо, навязывать ца йо. И навязывать беш берш уьш диктаторш бу. Бусалба динех бац уьш. Ай, бусалба нах хила там бу уьш, делахь жаьхӀилш бу уьш, диктаторш бу уьш. Кхетий вай, иштта ца хуьлу бусалба дин, цӀена хуьлуш ду. ТӀаккха Абу-Бакар муха хаьржина ма хаьа вайна, Ӏумар муха хаьржина хаьа вайна. ТӀаккха кхузахь шолгӀа дакъа хьахийра, бехкамаш царна ду аьлла, имам хӀоттуш. Юха кхозлагӀа долу дакъа ду, имам хӀоттор ма ца тоьа, цӀена болуш болчу нахана юккъе хӀоттуш ву имам. Оцу цӀена болуш болчу наха. И барт беш болу нах элира-кх вай ахӀлул хьилли вал Ӏакъд аьлла. Люди силы и власти олуш бу. ТӀаккха дуй хьуна, и наха хӀинца хаьржина-кх уьш. Хилийта а дуй хьуна, оцу миллион юккъера 100 саг, 100 саг ваьлла-кх, эзар вац, 100 саг ваьлла-кх оцарна юккъера. И 100 саг ваьллачу хенахь оцарна юккъера уьш ша бу бохуш болу шен бехкамашца, шарӀи бехкамашца бохуш болу нах бу уьш. ХӀинца царна юккъехь тӀаккха кхаж хуьлу-кх боьдуш, кхетий вай, кандидатураш ю-кх. ТӀаккха и шурутӀашца дуй хьуна, цу юккъе боьлху уьш. Юха оцу шурутӀашца, бехкамашца хӀоттош ву царна юккъера имам иза. Юха кхуза баха хӀинца кхозлагӀа долу дакъа ду боху: «Фи ваджибатил имами». Оцу имаман тӀехь хӀинца хӀун ваджиб ду? ХӀун фарзаш ду оцу имаман тӀедехкарна? АллахӀа, пайхамара, тӀаккха оцу къомо а дуй хьуна, бусалба нах. Ткъа деолу дика, хьовсал, мел нийсо ю кхузахь хӀинца. Хьовсал, хӀинца цу имаман тӀехь ваджибаш ду, хӀинца и ваджибаш оцу имамас кхочушдарх хьакъ а ма ду оцу имаме кхин а. Ваджибаш ду боху кхозлагӀа долу дакъангахь. Деолу дакъангахь боху: «Фи хьукъукъил имами». ХӀун хьакъ ду оцу имаме хӀинца? ХӀун хьакъ ду оцу имаме? Ай, хӀун фарз ду нахана тӀехь оцу имаме хьокъехь лаьцна? Амма имам хӀоттийна воцуша, ван а воцуша, яра ву бахахьа, иза шен хенал хьалха араваьлча муха хуьлу, шен хенал хьалха стом баккха волавелча, Дала результат оцу къоман хьарам дийр ду. И саг дуй хьуна аравалахь, оцу къоман дуй хьуна, я пачхьалкх еш вац иза, хӀунда аьлча стом, вай элира шариатский правила дӀадахана дарсангахь: «Ман истаӀджалал амра къабла аванихӀи Ӏукъиба бихьирманихӀи», аьлла. Шен хенал хьалха аравалахь саг, паччахь ву аьлла. Бусалбанийн паччахь иштта ца хуьлу. ТӀаккха стом муха хуьлу вайн хьарам? ХӀинца белла боцуш болу стом ахь хьабаккхахь, хӀинца хилла дац, хӀинца дӀадийна дац, масалан, кӀа. Я дуй хьуна стом дӀабийна бац, дӀабийна ца хилча, хьо урожай яккха аьчча ву. Хьо мичара ваьлла вала? ТӀаккха дуй хьуна ахь хӀун леладо, лела ала ма деза, хьо хьайра ваьлла, цкъа хьалха ялта дӀаде ца деза дуй хьуна? ТӀаккха оцу нахана юккъехь дуьйш ма ду, оцу латта тӀехь дуьйш ду и ялта. Оцу нахана юккъехь ду, оцу латта тӀехь ду. Юха дуй хьуна оцу том хьаболу, и том хьа ма баьллехь, хьабаккха безаш бу. Кхетий вай, шен хенал хьалха баккха хьо воллахь, и результат а ай, стом баларна, стоман и хьан чу гулбар вай, хьасада олу цунах Ӏарбий маттахь аьлча, хьан чу гулбар, хьарам деш бу и нах, тоба елахь иза, уьш радикалаш бу уьш, фанаташ бу уьш, кхераме нах бу уьш, шен хенал хьалха арабевлла бу уьш. ТӀаккха «Аль-фаслу рабиӀ фи хьукъукъил имам» элира вай, хьакъангахь имаман. Оцу имаме хьакъ ду шуна, имам хила ваьллачул тӀехь. ПхоьалгӀа долу дакъа ду «фи тавлиятил имам». ТӀаккха тавлият имам, хӀинца оцу имамас дӀахӀоттуш, имам дӀахӀоттор, оцунах лаьцна дуьйцуш ду шуна вилаяташ. Имам дӀахӀоттий, оцу имамо тӀаккха вилаяташ хӀоттуьйтуш дац. Вилаят бохург ду, штаташ бохург ду-кх иза. Или область олу вай цунах. КӀезиг а дуй хьуна, оьрсийн мотт буьйцуш. Юха дуьйцур ду вай. ЯлхолгӀа дакъа ду «фи Ӏазлил имами». Имам маца дӀавоккхуш ву, маца ваккха бакъо ю. Шен ахӀлул хьалли вал Ӏакъди, шен бехкамаш ма бу цуьнан, дӀахӀоттор тера а дуй хьуна, дӀавоккхуш а шен бехкамаш санна воккхуш ву. ТӀаккха истикъала олуш цхьа хӀума ду-кх, дуй хьуна, истикъала, цо нагахь санна дуй хьуна, отставке цо подать дахь, бакъо яц цуьнан отставке подать дан, ай, отставка олу оьрсийн маттахь аьлча, юхавалар ша беш болчу балхах, ша балха охьабуьллу аьлла. Цуьнан бакъо яц. Цо аьлла, ай, цуьнан долахь хӀума ма дац иза, цуьнан собственность ма яц иза. Цуьнан и санна верг дуй хьуна замена каравеш вацахь, я цул гӀолехь верг вацахь, лахара волчуьнга дехьа боху бакъо яц ахӀлул хьалли вал Ӏакъди. Кхетий вай? Церан бакъо яц оцу ахӀлул хьалли вал Ӏакъди лахара волчуьнга дӀадалар и даржа дуй хьуна. Цунах тера верг вацахь, я цул гӀолехь верг вацахь. Кхетий вай? Цунах тера верг бахарг хӀун ду вай? Тера верг бахарг, масалан, яра могушаллица гӀолехь ву, делахь яра могушаллица гӀолехь вац, хӀинца дӀа ца лелало яра. ТӀаккха яра цхьа жимма цхьана хӀуманашкахь гӀолехь ву яра. Кхетий вай? Тера верг дуккха хӀуманашкахь тера верг бохург ду вай, делахь цхьа дерг дӀа ца лелало-кх, сагига могушалла ца тоьуш дац, дӀа ца лелало-кх, болх ца лелало-кх цуьнга дуй хьуна. Иштта цхьа жимма хӀуманашкахь башхалла хуьлу цига, тӀаккха дехьа бовлу уьш. Я цуьнгара фискъалла гучудаьлла-кх, фасикъалла гучудаьлла цуьнгара. ХӀун фасикъалла ду иза? Кхераме долуш ду фасикъалла ду иза, бусалба нах хӀаллакьхила там болуш. Даккхий къиношчух. Кхетий вай? Керстаналла дуьйцуш дац иза. ТӀаккха дӀа муха воккхуш ву шен низам ду-кх цуьнан вай ма-аллара. Юха кхо кхузахь баха хӀинца ворхӀалгӀа дакъа, фаслу сабиӀ, ворхӀалгӀа дакъа фи ахьками дарурати. Дарурат долуш ду ахькамаш дуьйцуш долу дакъа ду шуна баха. Ва инна насихьатан лил муштагӀилина бил Ӏамалил ислами. Шен хьехар хӀун ду аьлча, бусалба динан белхаш лелош болу нах буй, бусалба нахана юккъера белхаш лелош болу нахана. Ан ятадаббару ахькама хӀазал Ӏакъд. Ойла йийша хӀара шарӀан ахькамаш дуй хьуна боху. ХӀара шарӀан ахькамаш тӀехь къахьега гӀерташ хилча вайга, вайна тӀаккха цунах ял хуьлу. Вай Делан ахькамаш кхочушдан гӀерташ хилча Къуръан чуьра, суннат чуьра, вайна цунах ял хуьлу. Вай ницкъ ма-кхоччу дӀахӀоттадо вайга далуш дерг до вай. Ницкъ ца кхочург вайна Дала тӀедиллина дац. Къуръан чу аяташ ду, вай ма-хаъара хьадисаш ду, «Фаттакъуллаха мастатаӀтум», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн ницкъ ма-кхоччу Делах кхера. Ницкъ кхочург до ахь, ницкъ ца кхочург ца до ахь. Кхетий вай? Ницкъ ма-кхоччу даха деза. ТӀаккха, ан ятадаббарул ахькам, ну, кху тӀера юхадовла йиш йолуш дац кхо. Ай, делахь а, хӀокху низаман тӀера вай дуьйцуш дала, юхадовла йиш йолуш дац вай. ХӀазал Ӏакъд. Вай нагахь санна кхидерг бахахь, тӀаккха вай декъала ца хуьлу, вай цунах ял ца хуьлу, вай декъала ца хуьлу. Вай лахь дуй хьуна кхерам бу вайна, декъаза довла дала кхерам бу вай. أحكام هذا العقد، وأن يمعنوا فيها النظر ليتمكنوا من خلالها من تقدير حاضر الأمة في هذه الأيام تقديرا صحيحا على أساس من النظر الشرعي السديد. ХӀинца кхо кхузахь хӀун баха? Уьш чохьовза безаш ба бусалба нах, ахькамаш чохьовза безаш бу бусалба нах. Дика хьажа хьаьжна, чӀагӀбалархьама, кхетархьама, хӀоранна тӀехь ду шуна иза. Хьалха волуш верг хуьлийла иза, тӀехь гӀуттуш берш хуьлийла уьш. Паччахь хуьлийла иза, тахана хуьлийла иза, кхана хуьлийла иза, гӀуттуш хуьлийла иза, тӀехь гӀиттина болу нах хуьлийла и бусалба нах, царна тӀехь ду яра ахькамаш хаар. Нагахь санна вай лела гӀерташ далахь, бусалба нахана юккъехь юкъаметтигаш лелош, хаар тӀехь ду вайн баха. ليتمكنوا من خلالها, цу ахькамашкахула чӀагӀдалархьама вай, ай чӀагӀдала бохург ду, радикальный бохург дац иза. Фанаташ хила бохург дац вай юха. ليتمكنوا, чӀагӀдалархьама дин тӀехь нисдалар бохург ду-кх иза. Кхетий вай? من خلالها من تقدير الحاضر الأمة, лара лоруш тахана лераш долчу умматан хьал ду йо. في هذه الأيام تقديرا صحيحا, нисса барам буста беза вай. Мел адам кийча ду вайна, масалан, иштта-иштта хьолан аьлла. Мел адам кийча ду вайна. Мел адамийн кхетам бу, юха кхетам хилчахьа, подсознание цо хьаэцча, къахьега безаш ма бай нах. ТӀаккха къахьега лууш берш хуьлу, тӀаккха къахьега кхоьруш берш хуьлу. ТӀаккха бес-бесара хуьлу-кх и нах. في تقدير, хӀа, хӀун боху? في هذه الأيام تقديرا صحيحا, нисса барам хоттабар. Цкъа хьалха барам хоттаний бай-м ара ма ца волу хьекъал долуш волу саг дуй хьуна шен цхьа болх бан. Делахь хӀинца бух буттар бу-кх ас олий цӀено дан. И бух ботта ницкъ бу цуьнан, тӀедогӀучу шарахь дуй-м пенаш дуттар ду ас олу цо. Бух буттар бу ас хӀокху шарахь, сан аьтту бу олий. ТӀаккха иштта жим-жим дӀавоьду иза дуй-м. Хьера ца волуш дуй-м, сов ца волуш дуй-м. Сов ваьлча, фанат хуьлу хьо, радикал хуьлу хьо, декъаза волу хьо. ТӀаккха тахана бух буттар бу ас. И тахана бух уггаре хьалха элира кху адам ду-кх иза. ШозлагӀа дуй хьуна, и адам бусалба динехь нисса ца делчахь, бусалба дин тӀехь, бусалба ахькамаш тӀехь, вай дуьйцуш долу ахькамаш эр ду-кх вай, нахана юккъехь лелаш долу ахькамаш ду-кх уьш, нахана юккъехь, шайна юккъехь цхьа барт бина, компани кхоллар санна, пачхьалкх кхоллар санна, компани жима ю, пачхьалкх йоккха ю. Оцу компани жима дерг хӀун ду, зудий-майрий хилар ду-кх, семья кхоллар ду-кх иза. Доьзал кхоллар ду-кх иза. Доьзал кхолла а вайна хууш ца хилчахь, нагахь санна, компани вайна кхолла хууш ца хилчахь, вай дийца ма дийцара фикъан чохь а, бусалба нах цхьанний вовшах а кхеташ, компанеш ян Ӏама деза шайна юккъехь. Ца Ӏемий нагахь санна бусалба нах компанеш ян. ТӀаккха бакъ а боьлхий бусалба нах керста нахаца лела дан буьйлу. ТӀаккха керста наха ямартло йина, хӀара дина, важа дина дӀабуьйлу. ХӀунда буьйлабелла? Дела буьйлабелла цӀена болчу бусалба нахаца барт бан ца хаар, къа ца хьегар, репетицеш ца яр, ца Ӏамадар, семинарш ца яр. Цундела керста нахаца бан. Юха керста наха кхуссу атта дуй хьуна. Бусалба наха кхуссу, делахь бусалба нах шарӀе кхайкха а йиш хуьлу, церан гергара нахе хуьлу, тӀе кхайкха а йиш хуьлу уьш. Кхетий вай? Амма керста наха царна тӀе гӀотту церан пачхьалкхаш хуьлу дуккха дерг. ТӀаккха, على أساس من نظر شرعي, хӀинца кхо кхузахь хӀун баха? И барам буста безаш ву хьо боху, и шарӀан тӀе а тевжина. Кхетий вай? شرعي سديد, нийса болуш болу барам шарӀи агӀо буста безаш ву. Ницкъ ца кхочург адаман ахь тӀедиллахь адам додар ма ду. Хьо дукха вахарг, масалан, вай олу, имам ма олий цхьаъ хьо гучуволу, цо имам ма дуй хьуна, шена тӀехь доцург леладо, шен бакъо йоцург леладо, йо тӀаьхьахӀиттинчара а дуй хьуна цхьа кӀур кегабо. Имам олий лахь цунна, президент олий лахь цунна, башхалла яц иза. Кхетий вай, цӀераш башхалла яц кхузахь хӀинца. ХӀинца цхьаболчара имам, президент олий леладо. Президент, ай, бусалба йоцуш кест пачхьалкхашкахь лелош ду иза, кест низамашкахь бохург ду иза. Кхетий вай? Президент аьлча тӀаккха цигахь хуьлуш дерг хӀун ду, республиканский власть ю цигахь хуьлуш ерг. Кхетий вай? Имам аьлча хьа, цунах хилафат олу, имамат олу, имаматул Ӏузма боху, йоккха пачхьалкх. Имарат мел а жима хуьлуш ю, обычно хуьлуш. Делахь Ӏумар бин Хаттабах амирул муъминин олуш ву, цунах имаратул Ӏузма ала йиш ю вай. Йоккха имарат ю иза делахь Ӏумар бин Хаттабах хилларг. Цхьаволчун жима имарат ю. Кхетий вай, и жима имарат хилча хьа, и жима имаратан шен бух бу оцу бусалба динехь. Оцу хьалха амир ву, тӀаьхьахӀиттина омарш ду, хьадогӀуш омарш ду бохург ду иза. ТӀаккха ах сахьт сов даьлла вайна, сихо чекхдолу хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. وليتمكنوا كذلك من فهم هذه الأحاديث الواردة في الجماعة والبيعة على وجهها. ТӀаккха вай хӀун боху кхузахь, кхетийтархьама, нисдалархьама дин тӀехь, кхета а кхеташ хьадисашха дехкина долу жамаӀатах лаьцна. ЖамаӀат бусалбанийн община ю-кх иза. Алхьамдулиллах. Община муьлххачу меттехь бусалба нах вовшах кхетчахьа, цара шайна юккъехь имам хоржу-кх. Оцу бусалба наха оцу имаман гонаха гулбала безаш бу уьш. Оцу имамигахь хир дац хьуна пайхамаршкахь долуш долу дакъош хир дац шуна цаьргахь. Хила йиш а яц. Шай оцу имаман нагахь санна пайхамаригахь долуш долу дакъош луш дуй шу, шу дакъаза девлла шуна. Цхьаберш бу-кх шай шайхашкахьий, шай имамашкахьий, оцу пайхамаршна делла долу дакъош ду бохуша, къайлаха дерг царна хаьа бохуш. Церан дуй хьуна къинош дац бохуш. Вай дуй хьуна, иш ма ваций дуй хьуна. Олу-кх цхьаболчара, эвлаяийн дакъа ма даций соьгахь олий, къайлаха дерг хаьа олий. Эвлаяашна къайлаха дерг ца хаьа. Дала, Делан элчано хаийтинарг хаьа царна, Къуръан чу, суннат чу. Уьш хаьа царна, эвлаяашна. Аша нагахь санна буьйцуш балахь, сахьирш бац, колдунаш. Уьш шайтӀан эвлаяаш бу уьш. Царна цхьадолу хӀуманаш шайтӀанаша хаийтина 100 процентов, цхьа процент царна хиъчахьа, хьуьлла цхьана хенахь дуй хьуна, тӀулгаш тоьхна дуй хьуна, подслушивать дечу хенахьа, Къуръан дусчу хенахь, сацина ду церан хазар дуй иза. Уьш дӀаяздина хилла церан цхьана хенахь. И колдунаш копировать деш хьадогӀуш ду, цхьа сходство хуьлу-кх церан догӀуш цхьа процент мукъане. Кхетий вай? Иза кхин тема ю, сахьирш хай, мушаъвиза бохуш бу. Царах лаьцна дуьйцуча, делахь кхучо хьадоьстур дац вай, вай ала гӀертарг хӀун ду? И имам вуй, цуьнан дакъа дац шуна. Фирасатам хир ю цуьнан, дальновидность, проницательность олу цунах. Кхетий вай? Генара хьош, генара кхетам болуш. И хила йиш ю оцу имамигахь. И хуьлу, хӀунда аьлча хьа, уже кхета иза, масала, и нах пачхьалкх хӀуттуьйтуш боций кхета и имам. И пачхьалкх юхуьйтуш бу уьш аьлла кхета и имам. Тахана хӀара бохург, эвлаяаш шина декъе бу шуна, Делан эвлаяаш, шайтӀан эвлаяаш. Ӏеха ма лолаш, шайтӀан эвлаяашах Ӏеха ма лолаш, Делан эвлаяаш, цаьргахь хӀун ду, проницательность ю цаьргахьа, генара гар а ду цаьргахь. Кхетий вай? Къайле хаа йиш йолуш вац цхьа а, АллахӀ воцург, пайхамар воцург, тӀаккха цигара Ӏилма хьаэца, АллахӀа, пайхамар бохучо хаийтина ду, эвлаяашна хаьа Дала, пайхамар хаийтинарг. ТӀаккха вай дара дуьйцуш дерг жамаӀат. Бусалбанех жамаӀат вовшах кхаьчча шайна юккъехь жима имам хила там бу церан. Воккха имам ца хуьлу церан. Вал байӀат олу. БайӀат хӀун ду хӀинца? БайӀатах лаьцна отдельно тема йийца езар ю вай, Дала мукъ лахь. БайӀат ша присяга олу. Барт бар ду-кх и. Мах бар. Хьалхаваьллачун царна тӀаьхьахӀоьттина долчу къомо мах бо-кх. Кхетий вай? Мах муха бу ахь зуда ялош, мах бо-кх ахь зудчун царна, зудчо хьоьца царна мах бо, ахь цуьнца царна мах бо, ай цуьнан деца царна, цуьнан велица царна. Зудчуьнца беш бац иза, цуьнан деца царна, велица царна беш бу. Къабул вар рад зудчун майчун юккъехь хуьлуш ю делахь. ТӀаккха и мах бар хуьлуш ду-кх, миччахь меттехь, коммунисташ а бу шуна шайн мах, демократаш а бу шуна, либералаш а бу шуна, бусалба нехан а бу мах. Ай и мах тен тӀехь беш бу хьежна хуьлуш ду иза. Ахь мах нийса ца бинехь, боьха бу хьан мах. Кхетий вай? Хьан мах ахь нийса ца бинехь, бусалба дин тӀехь бина бацахьа, хьан мах боьха бу. Кхетий вай? БидӀат ахь динехьа, мах ахь, юха хьан мах боьха бу. فقد تبين, билгалдаьлла боху, لي من خلال هذه الرسالة, хӀара жайнагахула шена билгала хӀун даьлла баха. دراسة, изучение ечу хенахь. هذه رسالة, هذه دراسة, أن سبيل وضع هذه الأحاديث في مواضعها, хӀара хьадисаш меттиг дохкуш, хӀара хьадисаш сахьихьа долуш долу, هو الفقه, и ду-кх хьуна фикъхӀ бах, بأحكام هذا العقد. Ахькамаш дуьйцуш, шариатский постановлениеш бохург ду-кх иза, хӀокху Ӏакъдан, хӀокху бартан, барт бар Ӏакъд бохург ду, договор, барт бу-кх иза, байӀатах синоним ю-кх иза. Кхетий вай? Оцу паччахьца царна, цкъа хьалха паччахь а воцуш, ахьлул хьалли вал Ӏакъд, цаьрца хӀоттуш, народ, къомо хӀоттуш барт хуьлу, юха оцу ахьлул хьалли вал Ӏакъд ду хьуна цара хӀоттуш, цара беш барт бу-кх хӀинца оцу имамаца царна. ХӀунда аьлча уьш ша дера бу ду хьуна представлять беш шай къам ду хьуна, шай народ дера ду-кх, бусалба къам ду хьуна. Дукхахберш бусалба хуьлу цигахь, делахь ду хьуна, керста хила йиш ю цу чохь, Ӏаш цу пачхьалкхехь хила йиш ю дера. فإن جل الأحاديث التي وردت في هذا الباب متعلقة به, дукха долу хьадисаш кхуза дохуш долу, оцу бебаца хӀоттаделла ду шуна бу оцу дакъаца царна. والله نسأل أن يتقبل منا. АллахӀе доьху-кх вай, Дала вайгара къобалдар, боху-кх Ӏелам саго, вай а боху-кх кхетош долу шуна ду хьуна. سعينا هذا, хӀара хьаьгна долу вай къа. وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم. АллахӀе корамате йолуш йолу юьхь-дуьхь хуьлийла доьху-кх вай. Кхийтарий вай? وأن يجنبنا الزلل في القول والعمل. Вай Дала гена а дохийла вай гӀалатчех дешнашкахьа, вай Ӏамалшкахьа. ГӀалаташ ма долу вай дешнашкахь долу, Ӏамалшкахь долу. إنه ولي ذلك والقادر عليه. АллахӀ ма ву вели а оцу хӀуманна ду хьуна вайн накъост а, вал-къадир, ницкъ кхочуш а ву-кх оцу хӀуманна тӀе АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Делахь хӀара урок чекхъяьлла, вай цхьа дийцар дийцалуш вара со шуна, аша пурба лахь.